Nyang keudua, mungken di sampéng Bang Muslim peugah bunoe, lôn neupeugah dua boh keujadian di Lhokseumawe teuntang PPKM, teuntang darurat covid. Dua-dua jih nyang karab beuntrok beutôi, sang meunyoe geu lhèe ka jadeh beuntrok. Nyang phon Balai Nugraha teuntang jak peulét ureuëng, teuntang pembatasan ureuëng malam, ureuëng masyarakat untuk beraktivitas malam. Hinan karab beuntrok ngon awak GAM. Dan kemudian ban-ban nyoe teuntang peunyekatan lom level peuet di Lhokseumawe nyang viral bak Facebook geutanyoe kalon deungon awak GAM cit, teumasok na Panglima GAM, salah sidroe Panglima GAM dalam moto nyan, seuhingga lahé bahasa, budé-budé ka kukoh, mantong ka peugah awak. Jadi nyoe nyang lôn bayangkan, hai Ketua, hai pemerintah Aceh, nyoe masalah rayeuk, sang meunyoe geu lhèe, syok lôn ka jadeh beuntrok. Nyoe jadeh beuntrok, takot-takot, peue nyang ka neujadi tai awak droe nyoe, peue neunak bloe moto, neumeukawen lé-lé, neupeugöt rumoh raya nyoe hana meuteumé lé, kareuna eunteuk akan keujadian beureutoh beudé lom, Teungku. Sabab meunyoe ka beureutoh beudé, yakin lôn covid-covid nyoe ka jak lé mai, hana lé covid. Nyoe covid kareuna hana beureutoh beudé sagai. Kemudian, aturan nyang jipeujak lé pemerintah adat jeuet. Meunyoe neuyue kurong ureuëng, neubri makanan. Meu binatang pih, nyoe ka neukurong neubri eumpeuen. Meuhai beda larang-larang ureuëng Aceh mita rezeki. Nyan salah. Total-total salah. Hadir negara nyang lôn kalon uroe nyoe sibuk ngon urusan nyang hana that peureulée. Padahai ureuëng Aceh bah geubeuteuntai keudroe, kiban cara geuudep, kiban cara geumeumaté. Hana payah sibok negara jak peugah nyoe, jak peugah jéh. Nyoe memang na negara untuk jibantu rakyat. Peue nyang na mudah, meuseue neugambarkan uroe nyoe bahwa darurat nyan seolah-olah siat teuk maté lam siklap mata, maté bandum ureuëng Aceh. Man keusan terakhir, peue peureulée neupeugöt bangunan. Ka hana mungken, hana keuneuk jak lé. Leubeh göt lôn pike, adak pih na gara neubuet meunan, neutunda bandum, neubagi laju keu pruet ureuëng, peujuang neubagi, hai peumeurintah Aceh. Neupeugah bak Pak Jafar, bak gubernur. Tapi gubernur tanyoe lôn rasa le that ka nyang hana sesuai jalan lé. Lagée sang-sang hi hana mampu geukelola Aceh di Teungku. Man leubeh teuhoreumat kupiké lôn gubernur nyan geuh geumundurkan diri laju keudeh daripada dimundurkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.